Aboliasio ŋun nesi itolosi e region kanu airereuna aboliak luepote abwoikin Teso Zone kotoma aboliasio nuka Nationals. Ikate ŋesi ekeunit ebe. Eraas aboliasio peaceful, ŋesi ŋun eyalamari ŋo noi. Most times aboliasio nu eyaununete ijiisio, konye so far epone lo ejaatar itimun eraas itimun peaceful. Airiamun ŋin nesi itolosete itimun kotoma adoketa nuka volleyball, netball, athletics, handball kotoma ace. And your body be good. Loving you, they make me forget, say I get your play. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. I want to flex my love. I want to impress. I want to carry my love. With this she loves. I'm a woman. I want to impress. I want to carry my love. Teso kwape region nesi lolo kana edumunit isemeroi luedolete akaisakanyape alukanyare luda itolosete abolia ŋin. Ice kotoma asesenak lu aboliasio ka ŋun kesi enerasi kwana ta. Kerete aka kero aka ejaas kerete of events da ejoka. So ajena ŋo ebe most positions dumut soda number 1, number 2 in every event ijai so. So nesa umunori ŋo ebe ebuni ekopo lo district lo, ilaŋanete idistrict lo Teso kere. Soroti emuno ayaŋa. Eyalama ŋo noi anu aboliasio anu nerai ayau iboro luipu e business kada iboro kere, isoda ibodaboda ilosi asoma tojo. I want to flex my love. I want to impress. I want to carry my love. With this she loves. I'm a woman. I want to impress. I want to carry my love. Gabriel Esiku kanuka TV East, ko district alo Amuria.